Ihr seid so toll, wir hören jetzt auf. Nee, nich ganz, nich ganz, nich ganz. Wat wull ik denn vertellen? Ja, Urlaub. Ja. Letztes Johr, ik bün ja verheiraadt, veer Kinner. Un letztes Johr sünd wi in Urlaub ween. Also, weer nich so ganz billig. Also, Spanien, Mallorca. Ne, sünd wi henflagen un denn Finca. Also, dat weer keen Huus, dat weer en Schloss. Ne, also, spektakulär. Ne, also, wi harrn vier Schlafzimmer, drei Bäder un, dat harr ik ok noch nie beleevt, Haushaltsgeräte vom Allerfeinsten. De weren plietsch. Wi harrn en Waschmaschien, de kunn snacken. Nu weren wi in Spanien. Wi harrn dor en Waschmaschien, de snacken kunn, aver nie waschen. Un ik glööv, dat, wat se uns vertellen wull, dat weer de Fehlermeldung op Spanisch. Un ik heff bi mi dacht: Keller, wat sünd dat egentlich för verrückte Tieden, wo du, as de Waschmaschien nich lopen deit, nich den Monteur anröppst, sonnern den Dolmetscher, ne? Un ik heff dacht: Keller, wat sünd dat egentlich för verrückte Tieden, wo ein simples Haushaltsgerät wahrscheinlich eine höhere Grundintelligenz besitzt als weite Teile meines Publikums. Immer bit to'n Enn aftöven, immer bit to'n Enn. Und mit Sicherheit eine viel höhere Grundintelligenz als die drei Leute auf der Bühne. Ja, de eerste Szenenapplaus, Dankeschön ok. Nee, un denn hett na'n Urlaub hett mien Fru en frisches, keen nee'es, aver en frisches Auto kregen. Sülvst ik much mit ehr Golf 3 nich mehr föhren. Un dat schall wat heten. Un noch en Week later föhr ik mit mien Passat, ne, un muckt dat. Ik denk: Ach du Scheiße, Automatikgetriebe. Un mit letzter Kraft föhr ik mit düssen Passat, na, bi Ellerdörp is mien Schruver, Helmut Brosch, kumm ik dor bi Horst. Un denn kummt mien Schruver Helmut Brosch rut, höört dat un seggt: Oh. Oh. Oh, oh, oh. Un man weet jo, wenn so'n Schruver op'n Dörpen Oh seggt, denn sünd dat 100 Euro. Dat Oh is so 'ne Art Kostenvoranslag. Helmut hett denn so 25 Mal hett he Oh maakt. Un ik segg: Helmut, ik heff tofällig keen 2500 Euro mit. Wat köönt wi dor maken? Un denn harr he so'n ölleres, so'n lütt Kleinwagen, sehr alter Bauart, harr he dor. Ik segg: Helmut, frisch reingekriegt, Helmut, dat is doch en Geschenk. Den kööp ik di sofort af. Wat kost dat Ding? Ja, nehm ik mit. Denn hebbt wi Tiet, in Roh to kieken, of wi dor irgendwie noch en anderes Getriebe finnen. Dat is doch en Segen. Un denn bün ik mit düssen Kleinwagen älterer Bauart, bün ik von sien Hoff wedder rünnerföhrt. Un nächsten Dag wull ik em anmellen, Zulassungsstelle. Un nächsten Morgen, un mien Söhn harr verslapen. Un ik segg: Tom, keen Problem, ik nehm di mit, ik föhr en lütten Umweg un denn bring ik di to de School. Tom Keller, 15, kann lopen. Bi'n Footballspeel to'n Bispeel. Also sonst is he so mehr so Bewegungslegastheniker, wie man in dat Öller is, aver he kann egentlich lopen. Un 500, also sonst bewegt he sik egentlich nie, dat stimmt. Un 500 Meter vör de School seggt Tom to mi: Papa, du kannst mich auch hier rauslassen. Un dor mutt man ok Verständnis för hebben, wiel sien Smartphone weer dürer as mien Auto. Un denn hett Tom Keller noch en entscheidenden taktischen Fehler maakt. He hett nämlich seggt: Papa, Dienstag fahr ich mit dem Fahrrad zum Konfirmandenunterricht und Freitag musst du mich auch nicht hinfahren, dann nimmt mich ein Kumpel mit zum Fußballtraining. Un dat weer de Moment, wo ik dacht heff: Hoffentlich hält dieser 25 Jahre alte Ford Fiesta noch lange, lange durch und ich bekomme ihn dreimal durch den TÜV!